Haere mai, ʻia ora na mai tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i fānaʻo, ʻia fārerei tātou nā roto i te rāveʻa nō te haʻapurororaʻa atu, mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, e i te tumu parau, hōʻē tumu parau, hōʻē hepetoma. E i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te faʻahaʻamanaʻo noa ra vau i teie manaʻo rahi e vai nei i roto i te tumu parau nō teie toata, ʻoia hoʻi, ʻia tupu tātou i roto i tō tātou ʻātīraʻa e tō tātou Atua. E faʻahitihia ra te parau nō te tupuraʻa. E ʻoia ia tātou ʻia tupu, mai te hōʻē huero ʻia tuʻuhia i roto i te repo, ʻeita teie huero e nehenehe e vaiiho noa mai te peu e ʻite tātou e pīpī i te pape, e ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe teie huero ʻia hōroʻa mai i te hotu e tīaʻihia ra e tātou. ʻOia atoʻa te parau a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite atoʻa i te reira faʻanahoraʻa nā roto i te aroha o te Atua. ʻIa ora na i te taeaʻe Sam, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia mai, māuruuru roa, taeaʻe Philip, ʻia ora na fārereiraʻa, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou roto i teie hepetoma ʻāpī, roto ā i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, faʻatae atoʻa tāua i te tāpaʻo aroha i tō tātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa here, faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa. Mai raro mataʻi mā, tae atu i te pae Tuamotu, Nuʻuhiva mā, tō te tuhaʻa pae, e niʻa mataʻi e tātou nei. E ʻoutou atoʻa, mau feiā tāpeʻa i roto i mau fare utuuturaʻa maʻi, te roto i te maʻi, te hepohepo raʻa pae tino nei, e tō roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi ia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, nō te mea te here, te aroha o te Atua, nō te mau taʻata atoʻa. Amen. E ʻere nā tātou i tītiʻa, nā te Atua te reira atoʻa e rave. Tā tātou rā i poroʻihia mai, maori ā te faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua i te mau taʻata atoʻa. ʻIa ʻite rātou e te hoʻi mai nei Ietu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam terā, te faʻatae atu nei tō tātou taeaʻe Mauna i tōna aroha ia tātou pāʻatoʻa nō te mea, haʻamāuruuru tātou i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i te mau ʻaravihi i roto i tōna rima, e te mau rima tauturu atoʻa e vai ra i roto i teie pū, ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa ʻia tupu maitaʻi. E i ʻōmuaraʻa, e tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure, nā ʻoe e rave mai tā tātou pure. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru ā i te poʻipoʻi ʻāpī, i te hepetoma ʻāpī tā ʻoe i faʻataʻa nō tā ʻoe mau tamariʻi. Nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia taeaʻehia i te mau vāhi atoʻa, e te tīaʻi mai ra tā ʻoe mau tamariʻi i teie parau. Haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa nō teie hora o tā mātou i faʻataʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻaroʻo i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻia faʻatupu i te reira mau parau atoʻa i roto i tō mātou oraraʻa. Tauturu mai, e arataʻi i tō ʻoe mau tāvini. Hōroʻa mai te parau e au, hōroʻa mai te manaʻo paʻari, ʻia nehenehe teie parau nā ʻoe ʻia ʻitehia i te mau vāhi atoʻa. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai e faʻaʻore i te rahiraʻa o tā mātou hara e tāparu atu e mātou nā te iʻoa mana o Ietu Metia nō Nazareta i te pohe nō mātou. Amen. Terā, ʻua tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. Tā tātou tumu parau nō te hepetoma, tei roto ia i te parau i te faʻaʻiteraʻa i tōna parau. Nō vai teie parau? Nō Ietu. ʻUa ʻite mai tātou i te reira haʻapāpūraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia ʻitehia te parau nō Ietu. Faʻaʻite iāna. E tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia i te pāpaʻiraʻa a te perofeta Itaia, i te pene 50, ʻīrava 44. ʻUa hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu i te arero ʻo te feiā ʻite. ʻIa tiʻa iāʻu ʻia parau atu i te parau au i te rohirohiraʻa. Tē faʻaara nei ʻoia i te rā poʻipoʻi, i te rā poʻipoʻi. Tē faʻaara nei ʻoia i taʻu tariʻa, ʻia haʻapaʻo vau mai te taʻata e haʻapiʻi ra. Te taeaʻe Sam, mea rahi teie parau tā te perofeta, tā te Atua i hōroʻa i roto i te perofeta Itaia. ʻIa faʻataehia teie parau ia tātou pāʻatoʻa, ʻere ānei? ʻOia, māuruuru roa taeaʻe Philip, e au tō, e te upoʻo parau, faʻaʻitehia te parau nō Ietu. E te ʻīrava haʻapāpū, faʻaitoito faʻahou mai ra tātou. E teie tuhaʻa e ravehia nei nā te haʻapurororaʻa, e ʻere tō te hinaʻaro nō te taʻata. E ʻere nō te hinaʻaro te ʻĒtārētia, e faʻaueraʻa rā te reira tā te Atua e hōroʻa mai, mai roto mai tāna mau perofeta. Teie, te feiā atoʻa e mau i te parau nā te Atua. Teie ia te parau tā te Atua e hōroʻa mai ra, e hoʻi mai au i roto i tā tātou ʻīrava tē nā ʻō ra. ʻUa hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu. ʻOia ia, ia Itaia. ʻUa hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu i te arero ʻo te feiā ʻite. ʻIa ʻite iāʻu i parau atu i te parau au i te rohirohiraʻa. Roto tō tātou ao, te rohirohi nei te taʻata te ʻimiraʻa, e faʻaroʻo ra, terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa, e terā arataʻiraʻa, terā arataʻiraʻa, e te mea reo ra, te ʻānoʻi nei, e ai te fifi, ʻua maha vau. Mea rahi mau ʻohipa e tupu ra. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua i tō nei tau, tē faʻaara nei ʻoia i terā poʻipoʻi, e i te poʻipoʻi, tē faʻaara nei ʻoia i te tariʻa, ʻia haʻapaʻo vau mai te taʻata i haʻapiʻi ra. Nō reira, poroʻiraʻa, nō roto i te Faufaʻa Tahito terā, te parau nō te pororaʻa ʻevaneria. E ʻere te ʻohipa ʻāpī ra i tō Ietu haere mai, i tahito ra, ʻua faʻaara te Atua nā roto mai te perofeta Itaia, terā te mea e ʻia ravehia. E ʻia tae mai Ietu, e ʻite atoʻa tātou i roto i Mataio pene 28, te mau faʻanahoraʻa. Nō reira, nā te Atua ia tātou e tauturu mai, e te tahi atoʻa pure nō tāua, te taeaʻe Philip, tauturu mai te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tāua ʻia faʻaʻite i te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e aha rā tō tāua manaʻo. Māuruuru maitaʻi i te faʻahamanaʻoraʻa i te reira parau, e te taeaʻe Sam, ʻoia mau. E ʻere tō tātou manaʻo tā tātou e hinaʻaro e parau, te parau nā tā te Atua, tā Ietu i hōroʻa mai. Nō te mea e faʻaueraʻa te reira. E ʻere ānei, e au teie faʻaueraʻa mai tā te puta, tā te arataʻiraʻa o tā tātou paraparauraʻa, e faʻaʻite nei, ʻia nehenehe tātou ʻia pāpū e aha te ʻohipa tā tātou e rave nei, nō te mea tē vai ra te hōʻē parau faʻaueraʻa e vai nei i roto o tā te mau feiā atoʻa o te taiʻo i te pi, o te here i te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, e faʻaueraʻa nā Ietu i roto i te Mataio i te pene 28, mai te ʻīrava 18 tae roa atu i te ʻīrava 20. ʻUa fātata mai ra Ietu, nā ʻō mai ra ia rātou, ʻo te mana atoʻa i te raʻi, e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai, tei iāʻu anaʻe, tei ia Ietu anaʻe. E teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa i pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e o te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. E inaha, tei pihaʻi iho atoʻa iho ā vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻĀmene. E ʻere ānei te tahi parau faʻaueraʻa, te tahi faʻaueraʻa, te taeaʻe Sam, rahi teie tā Ietu i vaiiho i tāna mau pipi, e tae roa mai ia tātou nei, nō te mea e pipi anaʻe tātou nāna i teie mahana. ʻĀmene. ʻOia mau, taeaʻe Philip, i te arataʻi i te mea, tā te ʻevaneria, te rahiraʻa te taime, tā tātou e parau nei, māʻiti Ietu 12 mau tino, e ʻo tēnā faʻariro e pipi. ʻUa haʻapiʻi ia rātou tō terā roa, e 3 matahiti te ʻāpeʻe noa rā. E parau formation sur le tas. E ʻere mea haere i ʻō mea ana, université, te mau faʻaroʻo, e haʻapiʻi, e haʻapiʻihia i niʻa iho i te tereraʻa te ʻohipa. Parau formation sur le tas. Teie nei haʻapiʻi ia rātou. ʻIa tae ra i te pae hopeʻa, muri aʻe tō Ietu faʻatātauroraʻahia, e hoʻi atu, hoʻi atu i niʻa i te raʻi. Teie te tahi poroʻi tā Ietu i hōroʻa mai ra. E mai tā tāua e taiʻo ra, e haere i ʻō tō pāta. Mataio pene 28, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra. ʻUa fātata mai ra Ietu, nā ʻō mai ra ia rātou, ʻo te mana atoʻa o te raʻi, ʻo te raʻi atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai tei iāʻu. Te mau mana atoʻa o te raʻi. E ʻere hōʻē mana nō te haʻapiʻi noa, te mau mana atoʻa. Nā Ietu ia, tei roto ia Ietu, nō te mea ʻua upoʻotiʻa ʻōna i te pohe tātauro, ʻua upoʻotiʻa ʻōna i te amoraʻa i tā tātou hara, e mau taʻo hopeʻa, mau parau hopeʻa tā Ietu i faʻaea, ʻua oti. Tout est accompli. ʻUa oti pauroa, parau nō te faʻaora o teie nei ao, ʻua roaʻa pauroa e Ietu. Nō reira, roaʻa iāna te mau mana, te mana atoʻa o teie nei ao, mau fenua atoʻa, tei iāna ia. ʻĪrava 19, e teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro te mau fenua atoʻa. Taeaʻe Philip, nō tāua atoʻa te parau, nō tātou atoʻa i Pōrīnetia nei, te mau fenua atoʻa. E nō reira, te ʻevaneria a Ietu Metia. Hōʻē ʻevaneria, nō te mau tuhaʻa fenua atoʻa. Mai te fenua Marite, mai te fenua Tāpōnē, tō fenua Kōrea. Noa atu te fenua Kōrea, ʻaita rātou faʻariʻi ra ia Ietu Metia teie mahana. Te ʻevaneria nō rātou atoʻa. E hau atu ai, taeaʻe Philip, nō tāua atoʻa teie mahana, nō tātou atoʻa i Pōrīnetia nei. E te ʻevaneria a Ietu Metia, i niʻa i te parau, e teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro te mau fenua atoʻa. ʻAita e vāhi, hōʻē nā ia ʻevaneria, ʻaita e piti. Hōʻē ʻevaneria, te ʻevaneria nō Ietu Metia. E te faʻanahoraʻa parau nā Ietu Metia. E tei hea taua ʻevaneria ra, Pāpaʻiraʻa Moʻa ia i hōroʻahia mai. Mai te Tenete, tae atu i te ʻĀpotarupo. Taua ʻevaneria ra i hōroʻahia mai nō tātou. ʻEvaneria mure ʻore, e? ʻEvaneria mure ʻore. Tae roto i te ʻĀpotarupo pene 14, ʻīrava 6. E faʻariro i te mau fenua atoʻa e pipi. ʻIa pāpetito atu ia rātou, i roto i te iʻoa o te Metua, nō te Tamaiti, nō te Vārua Maitaʻi. E te ʻīrava 24, ʻīrava 20. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou nei. Mau mea atoʻa tā Ietu i parau mai ia tātou nei. Nō reira, ʻaita e ʻevaneria rāpae e parau nā te Atua. E mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e hōroʻahia, e au ʻia tano nei hoʻi i te parau nā te Atua. Mea pāpū maitaʻi rā ʻīrava, mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou nei. E inaha, tei pihaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Teie nei rā, e riro paha tātou e parau, e riro paha te parau mai, ʻaita rā Ietu i faʻahou i teie nei. Hou aʻe rā Ietu hoʻi i niʻa i te raʻi, Ioane pene 15, 15, 16. Tē nā ʻō ra, mea maitaʻi, ʻo Ietu rā parau ra. Mea maitaʻi au, te mea e hoʻi atu i niʻa i te raʻi. E nā ʻō, e ani i te Metua, e pure i te Atua, ʻia tono mai te Vārua Maitaʻi. E ʻia haere mai te Vārua Faʻaʻao, Vārua Maitaʻi, ʻaita tāna haʻapiʻiraʻa e taui ʻē atu. Taua haʻapiʻiraʻa nei ia. Haʻapiʻiraʻa nei. E te mau parau atoʻa tā e haʻapiʻi, e ʻo te, teie nei, te Vārua Maitaʻi i teie mahana, mai te mea e haʻapiʻi ʻōna, e au ʻia tano nei hoʻi i te parau nā te Atua. Nō reira, taeaʻe Philip, hopoiʻa rahi atoʻa tā tāua i teie mahana nei, e haʻapiʻi i te parau e nei nō roto i te parau nā te Atua. Amene. ʻAita tāua e haere mai nei parau i tō tāua manaʻo. E faʻaʻitehia mau parau pāpaʻi, e mau parau tāne hōroʻahia mai. Te tahi manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru. Māuruuru, nō te mea e parau fafau teie nā Ietu, te parau rāpae i roto i te ʻOhipa, i roto i te ʻOhipa i te nā pene mātāmua e piti. E ʻite tātou i te mana tā te Atua i hōroʻa i roto i tāna mau pipi. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻatupu i te parau tā te taeaʻe Anselme e faʻahiti aʻe nei ia tātou, ʻia ʻāfaʻi i te ʻevaneria mure ʻore. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava vaʻu, nā mua roa. I pene mātāmua, ʻīrava vaʻu. E noaʻa rā tō ʻoutou mana i te Vārua Maitaʻi, ʻia haere mai i niʻa iho ia ʻoutou. E ʻite hoʻi ʻoutou nōʻu i Ierutarema nei, e Iudea atoʻa hoʻi, e ʻati noa aʻe Tamaria. Roto i te pene maha, ʻīrava 13, e tae noa atu i te hopeʻa o te fenua ra. Pene maha, ʻīrava 13, ʻOhipa i te pene maha, ʻīrava 13. E ʻia hiʻo atu ra rātou ia Petero rāua ʻo Ioane i te mataʻu ʻore, e ʻite aʻera hoʻi ē, e puʻe taʻata haʻapiʻi ʻore hia rāua, e te ʻite ʻore. ʻUa maere atu ra rātou, e ʻite hoʻi rātou ē, ia Ietu atoʻa ra hoʻi rāua. E te taeaʻe Anselme, mea haʻapāpū maitaʻi. Mai te mea ra, ʻia ʻite ʻore ā te taʻata, ʻo Petero, e ʻo Ioane, ʻaita rāua e haere i te haʻapiʻiraʻa tuatoru, te université, ʻaita rāua e haere i te mau haʻapiʻiraʻa teitei, e te maere nei nō te mea te haʻapiʻiraʻa, maoti te mana o te Vārua o te Atua. Vārua Maitaʻi. Te reira paʻi te parau fafau roa, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa mai. E ʻere paʻi i te taʻata e nehenehe i te paʻari nō te mau université, te parau nā te Atua, e raʻehia te mau faito taʻata atoʻa. Nō te mea te faito haʻehaʻa, tē vai ra te vāhi e maraʻa hoʻi ānei ia roa, ʻia ʻite. Te mea ia tā te Atua hinaʻaro, ʻia ʻite te taʻata ʻoia rā Ietu. ʻAita te vāhi faufaʻa rahi ʻaita ʻo Ietu, te tahi vāhi mea, e ʻite paʻi tātou nehenehe faʻaea māmū, ʻia ʻore faʻaʻite terā parau. Nō te mea māmū e tātou, nō te mea e hiʻo paha tātou, ʻaita paha tātou i te rahi roa, ʻino, ʻaita tōna, e ʻere mai te reira, te ʻevaneria a Ietu Metia, e au ʻia faʻaʻitehia, ʻaita tātou nehenehe māmū noa, ʻaita tātou nehenehe tāpeʻa terā parau, ʻia ʻore tātou i ʻite. E nā te Vārua Maitaʻi, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e hōroʻa te ʻite, e hōroʻa te feruriraʻa i roto i te taʻata, fāriʻi ānei ia Ietu, ʻaore rā ʻaita. Te manaʻo. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, i roto paʻi i te parau tā te puta arataʻi i tā tātou paraparauraʻa, e faʻahiti ra hōʻē noa parau tā tātou e tono nei, te parau o te aroha o te Atua. Terā hoʻi ʻīrava i faʻahaʻamanaʻohia atu nei i te hepetoma i topa aʻe nei, Ioane i te pene toru, ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō te ao. Teie nei te parau. ʻAita tātou nō te mea ʻua ʻite tātou e maoti te aroha. E te parau nō te aroha o te Atua, e ʻaita ʻōna e mārohia. Te manaʻo ia o te tumu parau tā tātou e hiʻo mai i teie nei. Mā te faʻahepo ʻorehia, mā te mana ra. ʻAita tātou e nehenehe faʻahepo, nō te mea te aroha o te Atua, mea hōroʻa noa. E ʻaita tōna e faito. Nō te mea, ʻaita ānei hoʻi tātou e hinaʻaro atoʻa ra ʻia roaʻa terā pūai, terā itoito, ʻia tāvini, ʻia nehenehe tātou atoʻa ʻia ʻāfaʻi ia, mā te ʻore tātou i faʻahepohia. ʻUa ʻite rā tātou ē ʻua poto roa ka taime, ʻere ānei e te taeaʻe Anselme, ʻua poto ka taime e au ai iā tātou ʻia ʻāfaʻi i teie parau. Mā te faʻahepo ʻore, tē vai ra rā te mana, nō te mea, tē parau ra Pauro i roto i te Korinetia 2 i te pene 5, ʻīrava 14, tē riro nei hoʻi mātou i te aroha o te Mesia ra, nō te mea tē parau nei mātou ē, i pohe te hōʻē nō te taʻata atoʻa, e pohe tō te taʻata atoʻa i reira. ʻEre ānei e te taeaʻe Anselme? ʻOia, mea pāpū mai i te reira vāhi, mai te taeaʻe Fahiti, ʻaore, e ʻere mea faʻahepo. ʻAita tātou e faʻahepo taʻata, e au i haʻapaʻo terā, haʻapaʻo terā, haʻapaʻo terā. Hōroʻahia rā te haʻapiʻiraʻa, nā te taʻata tātaʻitahi, i roto i tāna tuatāpaparaʻa, tōna heheuraʻa, e nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi iāna i roto i tōna haʻapiʻiraʻa. Nō reira, nā te peu nei, nā te taʻata tātaʻitahi e haere mai iā Ietu ra, ʻia au tā tōna ʻāʻau e fāriʻi. E ʻere paʻi nā te hōʻē mana faʻaroʻo e faʻahepo, terā te au ʻia haʻapaʻo, terā te au ʻia haʻapaʻohia. Haʻapiʻi noa, faʻaʻite noa te ʻevaneria, nā te taʻata e fāriʻi i te reira. Mai te mana ra o te Vārua Maitaʻi, tei roto iāna te pūai nō te tauiraʻa i te ʻāʻau o te taʻata, ʻia hoʻi mai iā Ietu ra. Tātou pāʻatoʻa, ʻua hahi ʻē tō tātou haere atu i te roto i tō tātou hinaʻaro taʻata, e hahi ʻē nei tātou. Nā te Vārua Maitaʻi rā e faʻatītīʻaifaro iā tātou. La conscience. Tō tātou hīroʻa, hīroʻa manaʻo, e nehenehe tātou ʻia hīroʻa, e aha te māʻitiraʻa te au ʻia ravehia. Te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, nō te mea, i roto atoʻa paʻi i te manaʻo tā te peropheta Ieremia e parau ra, te feiā paʻi i ʻāfaʻi ra i teie parau. Nō te mea, ʻaita atoʻa tātou e mārōhia ra. E au rā i ʻāfaʻihia, nō te mea, e tīaʻi mai ra. Nō te aroha o te Atua iā tātou nā mua, e ʻāfaʻi atu ai teie parau, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ieremia ē ʻua riro teie nei parau mai te tahi auahi ra i roto i tōna ʻāʻau, mai te mea rā, ʻua vai roa te reira mea e tae roa atu i niʻa i tōna mau ivi atoʻa. E tē faʻaitoito nei ʻo Ieremia i te tāpeʻaraʻa i teie nei mea, tē parau ra Ieremia i teie nei tāpeʻa. E au ʻia faʻaʻitehia te parau, ʻere ānei, e parau pūai teie parau e te taeaʻe Anselme. E parau pūai nō te mea, e parau ora. E parau nō te faʻaoraraʻa. E tōna pūai rahi, i niʻa iho hoʻi i terā manaʻo tā Ietu parau, e ʻore ia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Terā, te ʻoto mana. Teie nei, mai te peu ra tātou te taʻata nei, ʻaita paʻi tātou hīroʻa ra nō te parau, nō te maitaʻi ra paʻi te oraraʻa teie mahana, te maitaʻi noa ra te haere nei, te tupu ra, ia paha tā tātou. Te mea, mai roto paʻi te mau fenua e ʻaro nei, tamaʻi nei, fārerei, fāriʻi mai nei te tūpita. Tē vai ra ānei te hau i roto i tō rātou ʻāʻau? Mea pāpū maitaʻi au, tē ʻimi ra rātou hōʻē vāhi, e nehenehe e pārahi i te hau. Mea rā paha tātou i Pōrīnetia nei, ʻaita paʻi rā e te reira, ʻaita peʻapeʻa, e parau rahi terā i roto i te taʻata tahi, ʻaita peʻapeʻa, ʻaita peʻapeʻa, ananahi e hiʻo atu ai. Ananahi, hoʻi mai Ietu ananahi, teie rā te mahana faʻaineineraʻa. Nō reira, e au i māʻitihia, e te tahi vāhi, e au tō tātou ʻia hepohepo, ʻia haʻamanaʻo, e au teie parau ʻia faʻaʻitehia te tahi pae, ʻia fānaʻo atoʻa rātou i te ora mure ʻore. Nō reira ia ravehia ai te mau faʻanahoraʻa, ʻia porōporōhia mau mahana atoʻa, mau mahana atoʻa. Māuruuru te taeaʻe Philip, nō te mea, parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻAita e mahana e ʻere ra tātou te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mai te mea ra, ʻaita e mahana tē ʻere ra tātou te tāpū faraoa. ʻAmu noa ai tātou teie mau māʻa nā te Atua, e nehenehe rā e faʻaitoito te reira i tō tātou feruriraʻa, tō tātou tīaʻiraʻa iā Ietu tē hoʻi mai. Tae atu ra mai Ietu, ʻaita e nehenehe te taʻata e faʻamaitaʻi i te parau o te paraneta. Te fifi noa atu ra, e te aha noa atu ra i teie mahana. Ietu rā, ʻua fafau mai, e hoʻi mai iā ʻoia, e nō reira, nō tātou, fafau mai Ietu te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. Tātari ana e tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, te vai-mau-raʻa o te parau tiʻa ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te ʻāʻamu e vai ra i roto i te Pīpīria, i roto i te ʻō i Etene, ʻaita te Atua i mārō iā Atamu rāua ʻo Eva, ʻua faʻaʻite rā. ʻIa mau ʻōrua i terā rāʻau tāʻu e parau atu ra iā ʻōrua e ʻōrua. ʻUa ʻite te Atua e aha te ʻohipa e tīaʻi mai ra. E i te taime a tupu mai ai te tiruvi, ʻua faʻaara te Atua, nā roto iā Noa, 120 matahiti. ʻAita te Atua i mārō. Hōroʻa ka taime, nō te faʻaʻite, 120 matahiti. ʻOia atoʻa ia, e terā, 12 kilometera i te haere noa ra. ʻO Ietu i tāna nā pipi e piti i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Hōroʻa te Atua i te taime, mā te ʻore e mārō. E i roto atoʻa i te parau nō te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa i roto iā ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite tātou i te parau nō ʻĪteraʻera. E ʻaita atoʻa te Atua e mārō, ʻua hōroʻa te tiʻamāraʻa. ʻUa tae rā te turituri o ʻĪteraʻera. ʻAita atoʻa hoʻi tātou i taui roa atu iā ʻĪteraʻera. Hōroʻa te Atua i te taime. E tae roa mai i te anotau o Ietu, ʻua tāmau Ietu i te piʻi i te mau taʻata atoʻa, ʻia peʻe iāna, mā te ʻore e faʻahepo. ʻUa ʻite rā Ietu ē, e aha te mea e tiʻai mai ra iā rātou. E ʻere ānei te tahi Atua here tāna i, nō te mea, ʻia taiʻo vau i roto i te Apotarupo i te pene 12, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ioane ē, hōʻē atu ra ʻoia iā rātou i te toto o te ʻārenio, i te parau tā rātou i faʻaʻite ra, ʻaore hoʻi rātou i nounou i tō rātou iho ora, ʻua faʻaora mai rā e tae noa atu i te pohe. Terā, ʻua ʻite ʻo Ioane te feiā e ʻāfaʻi nei i teie parau. E ʻere teie parau e fāriʻi ʻōhiehie mai tā te taeaʻe Anselme e faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou. E parau rā teie e ʻore e auhia i te tariʻa o te taʻata. ʻIa ʻite te mea e ʻore e auhia, e au ʻia faʻaitoito, mai tā Ieremia e parau ra, e auahi teie e haʻamamae nei tōna ivi. Mai teie nei tāpeʻa. Te auraʻa teie parau, mai roto mai tōna ʻāʻau, e ʻere ānei te tahi faʻaitoitoraʻa. ʻOia mau, taeaʻe Philip, ʻaita atu parau, parau nā te Atua, e ʻere mea faʻahepo. E faʻaara mai rā te Pīpīria, ʻia tae nei te hōʻē tau, i muri tātou nei, tē vai ra te haʻavīraʻa, tē vai ra te faʻaheporaʻa. Terā ʻoia terā mana e faʻahepo. Te mahana, tē ʻite ra tāua taeaʻe Philip, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e ʻita roa atu Ietu, e ʻita roa atu te Atua e faʻahepo, e haʻavī i te taʻata, ʻia rave i terā faʻanahoraʻa. ʻAore rā, te tahi noa atu faʻanahoraʻa. Te parau a te Atua, mea pūpū noa mai, mea hōroʻa noa mai, mea faʻatoro noa mai. Tei iā tātou nō te fāriʻiraʻa mā te ʻāʻau tae, ʻaore rā pātoʻiraʻa. E ʻita te Atua e haʻavī, mai tā e parau ra. ʻAita e haʻavī, ʻaita e faʻaheporaʻa. Mea faʻaʻite mai rā parau nā te Atua, tē vai ra hoʻi te mea, tē vai ra te haʻavīraʻa, e faʻataehia, e te nūnaʻa taʻata, ʻati tiʻa aʻe te paraneta. Tā tātou ïa e ara, ʻia ʻite, ʻia hiroʻa tātou te reira mau faʻaararaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, ʻia tae noa paʻi terā mahana ra, e ʻite atu ïa tātou ē, e aha rā te māʻitiraʻa, ʻo tei hea paʻi tā tātou e māʻiti. E nā te Atua tātou e tauturu mai. Nō te mea ʻua fafauhia mai te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa i te mau tamariʻi a te Atua. Māuruuru. Terā, ʻoia hoʻi, te mau haʻapiʻiraʻa, te mau manaʻo, tauturu, nō roto mai iā Ietu Metia. Te reira te mea e au ʻia haʻapiʻihia. Teie nei, ʻia tuatāpapa, ʻia hōroʻa tātou i te manaʻo, i tā tātou ʻīrava tāmau hoʻi e haʻamanaʻo faʻahou ra iā tātou, ʻoia hoʻi tā Itaia i te pene 50 i te ʻīrava 4 e nā, hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu i te ʻārero o te feiā ʻite. ʻIa tiʻa iāʻu ʻia parau atu i te parau au i tei rohirohi ra. Mea rahi, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te rohirohi, nō te ʻati, nō te hepohepo i te hepetoma i tō paʻi nei. Hōroʻa mai te Atua i terā parau ē, faʻaitoito atu i tāʻu mau taʻata. Tē faʻaara nei ʻoia i terā poʻipoʻi, i terā poʻipoʻi, tē faʻaara nei ʻoia i tāʻu tariʻa. ʻIa haʻapaʻo vau mai te taʻata e haʻapiʻi. Mea rahi te mau manaʻo, nehenehe e hōroʻa. Hōʻē noa rā manaʻo, mai tā māua e hinaʻaro nei, faʻahaʻamanaʻo faʻahou iā tātou. Hōʻē noa manaʻo, terā manaʻo mai roto mai i te parau i pāpaʻihia ra. ʻEiaha atu te tahi mau manaʻo, nō te mea, nehenehe te tahi mau manaʻo, e tūʻati mai i niʻa iho i teie. E tae roa atu i te hōʻē faito, moʻehia te parau i pāpaʻihia ra, hōroʻa mai nei te mau manaʻo nō rāpae mai, ʻaita, hōʻē noa manaʻo. ʻUa ʻite tātou ē te parau a te Atua, e faʻauruahia i te Vārua Maitaʻi, e au ïa te reira parau, ʻia faʻaʻitehia. Taeaʻe Anselme, tē vai ra paʻi te tahi pāpaʻiraʻa tā Petero, i roto i Petero 1 i te pene 3, ʻīrava 15. Tē faʻaʻite ra paʻi ʻoia, e faʻateitei rā ʻoutou i te Fatu ra, i te Metia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. E ʻia vai ineine ā ʻoutou, ʻia parau atu i te taʻata atoʻa, ʻia ui mai iā ʻoutou i te tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoutou na, mā te marū e te auraro maitaʻi. E aha te tahi manaʻo i niʻa i teie parau, e te taeaʻe Anselme? E, tei niʻa iho ïa terā pae hopeʻa roa paʻi terā ʻīrava, mā te marū e te auraro maitaʻi. E au ʻia faʻaʻitehia, e au mau, ʻia faʻaʻite, ʻia faʻaarahia. Tā tāua ra e parau hore ʻāvae, e nehenehe paʻi nā roto i te haʻavīraʻa, e nehenehe nā roto i te faʻaheporaʻa, e nehenehe atoʻa nā roto i te tamaʻiraʻa, e nehenehe. Nā roto rā i te marū, e te auraro maitaʻi atu. Auraro maitaʻi te parau nā te Atua, hōroʻa mai Ietu te parau. E roto paʻi, tē nā ʻō ra, e vai na tō roto i te mātāmua ra, e te Atua ra hoʻi tō roto. Taua roto ra te parau ia, ʻo Ietu iho ïa. Ia Ietu haere mai faʻaʻite i te parau, mea nā roto i te marū, nā roto i te haʻehaʻa, nā roto i te tāvini, ʻaita te tahi pae faʻaoraraʻa i te maʻi. E aha tā te rave? Roa ia, ʻimihia taparahi e haʻapohe. Tae noa atu i te tātauro, tae noa atu mea haʻamata mai te ʻō i Tetemane. Te ʻite ra Ietu te hepohepo teimaha, ʻaita rā ʻōna i ʻarahuta noa aʻe nō te aro. Haere mai te mau mea nuʻu faʻehau i roto i te ʻō i Tetemane, e arataʻihia mai Iuta, nō te haruraʻa iāna. ʻAita Ietu, te parau ra Ietu hoʻi te mea, nehenehe ʻoe te aro te mau mea rahi o te raʻi mai, nō te aha mea e aro, ʻaita rā Ietu roa i te reira. Tae roa atu i roto i te mea haʻavāhia te tuneteri. E muri mai, muri a Pirato, ia Herota. Tei roto nō Ietu te marū. He ora tā Ietu horo mai, te mea tō, te ʻāfene, e uiui tō mea tā, ʻaita nei tō tāua ra, teimaha roa ra, ia faʻaʻite paʻi te ʻevaneria, mai te peu te teimaha roa ra, mau te ʻāmutu hune, mau haere, ʻaore mai te mau hara. Nātura taʻata terā, ʻaita rā tiʻa ia rauhia mai te reira te huru, te parau ra te ʻīrava ē, mā te marū, e te auraro maitaʻi atu i te parau a te Atua, i te faʻaʻiteraʻa a te Atua, te haʻapiʻiraʻa a Ietu, e ʻohiparaʻa o te Vārua Maitaʻi. E ʻaita te Vārua Maitaʻi e horo mai e te manaʻo ʻarahuta, e manaʻo haʻavī, manaʻo faʻahapa, mea nā roto noa ra i te marū. Nō reira, terā ia te rāveʻa, terā ia te faʻanahoraʻa, tāʻu e ʻite ra i roto i te ʻīrava nei, nā hea rā i te faʻaʻiteraʻa i te parau nō Ietu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe, nō te mea, mea rahi te mau manaʻo e vai ra i roto i te Petero 1 i te pene 3, ʻīrava 8, tae noa atu i te ʻīrava 15. E, tāpeʻa noa mai paha tāua i te tahi o te mau tuhaʻa mai te ʻīrava 13, tae noa atu i te ʻīrava 15, nā ʻīrava hopeʻa e toru. E nā vai ʻoutou e hāmani ʻino mai? ʻIa paʻi ʻoutou i te mea maitaʻi. E ʻia pohe ā ʻoutou i te parau tiʻa ra, e ao ā tō ʻoutou, e ʻeiaha e mataʻu i tā rātou i haʻamataʻu mai, e ʻeiaha hoʻi e puaʻua atu. Puaʻua atu. E, ʻoia hoʻi, e ʻeiaha roa ʻoutou e mataʻu, e ʻeiaha ʻoutou e ʻāueue, terā ia parau e puaʻua atu. E ʻeiaha ʻoutou e ʻāueue. Faʻaʻite rā ʻoutou i te Fatu ra, i te Metia, mā te marū. Nō te mea, haere mau Ietu, e tae noa atu, mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai. Mai te taime e ʻāfaʻihia, e hou Ietu e ʻāfaʻihia ai nei tātou. Paoro mai. Paoro ʻo Ietu, ʻaita ʻoia e faʻahiti faʻahou i te hōʻē noa aʻe parau. Tae roa atu i te taime e ʻāfaʻihia. Nō te mea, ʻua ʻite ātea ʻoia i teie mahana, tā tātou e paraparau. ʻUa ʻite ātea Ietu i tō tātou parau. E teie parau marū, te tāparu noa ra ia tātou e haʻahoʻi mai. Nō te mea, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i tōna parau, ʻia ʻite ʻo vai rā ʻo Ietu, e ʻere ānei te taeaʻe. E, ʻaita atu parau rahi roa, e au tō teie nei ao i teie mahana nei, ʻia ʻite e aha rā te hinaʻaro o Ietu nō tātou nei. E, nō reira, ʻia ʻatuʻatu, ʻia faʻaarahia te parau, te aʻoraʻa, te ʻevaneria a Ietu Metia, ʻātītī aʻe i teie nei ao. E ʻite tātou te reira i roto i te Apotarupo pene 14 mai te ʻīrava 6, taua ʻevaneria mure ʻore ra, e taua ʻevaneria nei, e ʻaita ʻōna e taui. Mai te Tenete e tae i te Apotarupo, taua ʻevaneria ra e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ora ʻia faʻaarahia, faʻahaʻamanaʻo faʻahou, e te parau ra tō tātou e Porinetia nei, ʻua tae mai te ʻevaneria, ʻahia tenetere i teie nei. Mai te tahi ra te mea e ʻite ānei tātou e taʻahoa ra te ʻevaneria. Mai te poroʻi ra tā te Vārua Maitaʻi e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, ʻia tāmau ā te faʻaʻitehia. ʻIa ineine te pupu taʻata nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Nō te mea, nō te aha tātou e tuatāpapa i teie parau? Nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Ietu. E, te parau o Ietu e, ʻua hinaʻaro te maiʻa moa, haʻaputuputu i tāna mau. Fanauʻa. Mau fanauʻa i raro aʻe i tōna pererau. Te reira, nō te mea, e mau tamariʻi tātou ʻo tei moʻe haere i roto i teie nei ao. E te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua, ʻia nehenehe, ʻia ʻore te hōʻē noa ʻia pohe, ʻia ora paʻatoʻa ra. ʻUa riro tātou e mau tamariʻi ʻo tei haere noa. ʻIa hiʻo tātou i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, nō te mea te reira te ʻāʻamu rahi i roto i te parau i pāpaʻihia. Parau o te Pīpīria. Te parau o te Pīpīria, e parau ia e faʻaʻite i te parau mau. ʻAita te Atua e hihuna noa. Mea rahi te mau parau e au ia faʻaʻitehia. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua i te tahi mau parau faufaʻa roa. Nō te mea, ʻahiri i pāpaʻi i te mau parau atoʻa e au ia pāpaʻihia, ʻaita e puta, e ʻaita paha teie nei ao e navaʻi nō te pāpaʻiraʻa i te reira mau parau. Hōroʻa mai rā i te mea faufaʻa roa. E ʻia taiʻo vau i roto i te Hosea, e te taeaʻe Anselme, i te pene 4, ʻīrava 17. Tē faʻahitihia ra te tahi parau. Tē tupu ra rātou i te rahi, i te rahi atoʻa ra tā rātou hara iāʻu nei. E teie nei, e faʻariro vau i tō rātou maitaʻi ʻei mea haʻamā. Nō te ʻino o te parau o te hara i roto i te ʻāʻau o te taʻata i tono mai ai tō te raʻi ia Ietu Metia i faʻaora i te mau taʻata, ʻere ānei, e te taeaʻe Anselme, nō te mea e mau tamariʻi, ʻua paremo roa te mau tamariʻi a te Atua i roto i teie nei. ʻOia, ʻoia mau, e Philippe, e hiʻo anaʻe tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te ʻutuāfare, tātou fētiʻi, ʻua ora mai te oraraʻa faʻaroʻo, e mea i te reira, e roe tāua te ora i te reira, ia Ephraima, tae mai te hōʻē taime, e huaʻai ʻoia nā Iatopa, e tamaiti nā Ephraima, e tamaiti nā Iotefa, ʻua ora i te haʻapiʻiraʻa, ʻia tae te hōʻē taime, ʻua tāiva. E tāiva nei, peʻapeʻa, e huruhuru, peʻapeʻa, manaʻonaʻo te metua, te tamariʻi ʻua tāiva ē. ʻĀreʻa rā, mea Ephraima ʻo tē tāiva, ʻua haere roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro. Te aroha o te Atua, ʻaita ʻōna haere mai haʻavī. Mea faʻatae noa rā te piʻiraʻa, faʻatae, faʻatae noa. Te taua tamariʻi ra i te hoʻiraʻa mai. Teie nei, ʻia roaʻa mai tāua i te parabole nō te tamaiti haere i te fenua roa. ʻAita, ʻaita te metua i tāpeʻa tāna tamaiti. ʻAita i tamaʻi, e tae roa atu, e hōroʻa atu te faufaʻa tāna e ani mai ra. E haʻapaʻo ʻia huru faʻaoromaʻi ïa. E ia tātou paʻi i teie mahana nei, mai te peu e tamariʻi e haere mai nā niʻa i metua tāne, ʻaita. Nā ʻō ra tātou i te tahi mau haʻavīraʻa, ʻāreʻa rā te Atua Metua, ʻaita te Atua e haʻavī ia tātou, ʻua vaiiho ia tātou mai terā tamaiti haere i te fenua roa. ʻIa tae ra ʻōna, nāna hoʻi e ʻite i tōna fifi, ʻia haʻamanaʻo ra. Tē vai ra te maitaʻi o te metua ra. Nō reira, tā tātou tuhaʻa, te naʻinaʻiraʻa tā tātou mau tamariʻi, ʻia hōroʻahia te haʻapiʻiraʻa. ʻIa ʻite rātou te parau nō te ʻevaneria, ʻia ʻite rātou te ora, te haʻapūraʻa ora, faufaʻa roa, tei roto ia Ietu Metia. Haere noa atu ā ʻōna i tōna tere, e ʻia tae te mea e topa i te fifi, e hiʻo roa ia ʻoia, nehenehe ʻōna e hoʻi mai. E te reira te vāhi mea faufaʻa roa atu, ʻia hoʻi anaʻe mai paʻi, te metua paʻi, e fāriʻi ānei ʻōna, tātou paʻi i teie mahana, roto i te parabole, tē tīaʻi ra te metua, ʻaita, te parabole, ʻua horo atu te metua tāne, ʻua tāhupu atu nei tāna tamaiti, e ani i te mea maitaʻi roa. Te tiʻaraʻa ïa e hōroʻahia mai nō tātou. Nō reira, roto i teie nei ao, mea rahi te mau fifi, mea rahi te mau hepohepo, vāhi hepohepo. ʻAita te Atua e haʻavī noa. Tē tīaʻi noa mai ra te Atua ʻia hoʻi tātou. Nō reira, teie atoʻa mahana, te piʻiraʻa ïa, nehenehe tātou ʻia hoʻi faʻahou i te ʻutuāfare metua, ʻoia ia Ietu ra. Nō te mea, tē faʻaara noa mai ra Ietu, fātata ʻōna te hoʻi mai. E hoʻi mai ʻōna, e tiʻi tāna mau tamariʻi, nō te haere i tōna ra pārahiraʻa. Tē parau ra Ietu i roto i te Ioane pene 14, ʻia huru tō ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo mai. E rave rahi te pārahiraʻa mau. E te hinaʻaro rahi o Ietu, e nehenehe te mau tamariʻi atoʻa a te Atua ʻia hoʻi mai iāna ra, nō te hoʻi atu i te pātireia. Nō reira, piʻiraʻa ïa nō tātou i teie mahana, e haʻaʻite mai, il y a toujours de l'espoir. Tē vai ra paʻi te tiʻaturiraʻa tāmau ā, nehenehe ā, fifi noa atu ā tātou i teie mahana, ʻua tāiva i te Atua, ʻia haʻamanaʻo ra, ʻia hiʻo roa, nehenehe e hoʻi mai te ʻutuāfare. E atoʻa ra te tiʻa maoro roa. Hau atu te ʻāfiri, teie mahana tā tātou e ora nei. ʻOia, tē tere vitiviti nei te mau mea atoʻa, e te mau parau atoʻa tā te Atua e faʻaara mai. Tē tupu ra i teie mahana. Tē ʻite mata roa ra tātou i teie mahana. Māuruuru, māuruuru nō te mea. ʻIa faʻahiti tātou i te parau nō Ephraima, tē pāpaʻi ra te peropheta Ieremia i roto i te Ieremia i te pene 31, ʻīrava 18, 19. E taiʻo atoʻa mai paha tātou i te 20. ʻUa faʻaroʻo hoʻi au ia Ephraima i te ʻotoraʻa iāna iho. E ʻua nā ʻō aʻera, ʻua aʻo mai ʻoe iāʻu, e ʻua aʻohia vau. Mai te puaʻatoro ʻaore i haʻamātarohia ra, e faʻafāriu ʻoe iāʻu, e ʻua faʻafāriuhia ïa vau i reira. ʻO ʻoe hoʻi taʻu Atua, ʻo Iehova. E faʻafāriuhia aʻera vau, ʻua tātarahapa ihora vau. E ʻia haʻapiʻihia vau ra, ʻua pāpaʻi ihora vau i taʻu hūmaha. Haʻamā aʻera vau, e māheahea aʻera, nō te mea tei niʻa iāʻu te faʻaʻino i taʻu ʻāpīraʻa ra. Terā. Noa atu te huru o ka taʻata. ʻUa ʻite atu ʻo Ephraima e aha te ʻēʻa tāna i haere. E aha te vāhi ātea. E tē tīaʻi mai ra te Atua ʻia tātarahapa tātou. ʻIa hoʻi mai, ʻere ānei te tahi piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae mai nei, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai. E aroha terā, e piʻi nō te here, te hōʻē metua i tāna mau tamariʻi. E ʻaita hōʻē o tātou i moʻehia. Nō te mea, te parau nā te Atua, te reo o te Atua, tē vevo noa ra ʻoia i teie mahana. E tae rā hōʻē taime, e hoʻi mai Ietu, ʻo piri atu ʻūputa o te aroha. E ʻaita atu hiʻoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou, mai te anotau iā Noa. 120 matahiti. Mea roa tō Noa hāmani raʻa i tōna pahi, 120 matahiti. E riro mau taime mātāmua, mea rahi paʻi te haere mai tauturu, ʻāpiti paʻi te roaraʻa. Nō te mea ʻo roa hoʻi teie faʻanahoraʻa, ʻaita, e Noa. E aha tēnā tau, ʻaita e mātau i te topa te ua, teie, tē vai ra mau manaʻo, e faʻahoʻi faʻahou tātou i muri. E te taime rā ʻo Noa i tomo i roto i te pahi, ʻia tāpiri aʻera te Atua i te pahi, ʻaita, hōʻē ā parau, ʻo Ietu tē parau ra te Mataio 24, mai te anotau iā Noa ra. E mai te anotau iā Rota. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Nō reira, mau hoa here, e riro paʻi te mau reo tō māua nei nō te piʻiraʻa, ʻaita paʻi e vevo maitaʻi ra. Nā tātou rā te reira, e faʻaitoito i te haruraʻa i terā, e tāʻu rā poroʻi rahi roa, nā ʻoutou iho e haere i roto i te heheuraʻa. ʻEiaha e tiʻaturi noa mai, nei mau poroʻi faʻaʻite mai, ʻa hiʻo, e riro tātou mai te mau feiā, nō te feiā faʻaroʻo nō Perea. Faʻaroʻo rātou i te parau e parauhia, ʻia oti rā, e haere rātou i roto i te parau nā te Atua, roto i te mau pāpaʻiraʻa, e heheu, e hiʻo, mai te aha mau rā te huru. E mā te aniraʻa te tauturu a te Vārua Maitaʻi. Terā tō te vāhi te Vārua Maitaʻi ʻohipa mai ai. Taime ʻoutou e ʻimi ai, taime ʻoutou e tuatāpapa ai, tāmata e feruri, e aha rā, mā te ʻāʻau pure, mā te ʻāʻau mehara, te aniraʻa i te Atua te tauturu o te Vārua Maitaʻi, e nā te Vārua Maitaʻi. E hau atu ïa tā te Vārua Maitaʻi, i tā māua e nehenehe e poroʻi atu i roto i te pū haʻapurororaʻa. E nō te mea, te parau fafau tā Ietu i hōroʻa mai nō te Vārua Maitaʻi, haere mai ʻōna nō te haʻapiʻi, e te reira te manaʻo rahi, e te mana o te Vārua Maitaʻi, tē ʻohipa ra ʻōna i teie mahana. Nō reira te mau faʻanahoraʻa e roaʻa, e tautururaʻa nō te, e ʻaveiʻaraʻa nō, e ʻaveiʻa riʻi noa teie hōroʻahia atu nei, mai te peu rā e tuatāpapa ʻoutou, e heheu ʻoutou, e ʻimi ʻoutou. E ʻimi ʻoutou, e ʻitehia, pātōtō e ʻitehia. ʻIa ani ʻoutou e hōroʻahia. E hōroʻa mai te Vārua Maitaʻi. E hau atu ïa tā te Vārua Maitaʻi haʻapiʻiraʻa, i tē nehenehe e fāriʻi, e pūpūhia atu i teie taime nei. Nā te Atua tātou pauroa tauturu mai, mau hoa here. ʻIa taiʻo mai au i roto i te Ieremia, te pene 31, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi te Atua, terā e paraparau. ʻO taʻu tamaiti here ānei ʻo Eferaima? ʻO taiva te tamaiti tāna. E tamaiti hinaʻaro rahihia ānei ʻoia? ʻO parau aʻenei au iāna, ʻo fāriu faʻahou vau, ʻua tura taʻu manaʻo i te pāpūraʻa atu iāna. E teie nei, ʻua haruharu roa taʻu ʻāʻau iāna. E aroha atu ā vau iāna, tē nā reira mai ra Iehova. Amen. Terā te manaʻo o te here o te Atua. Nō reira, ʻua parau Ietu i tāna mau pipi, haere ʻoutou nā te mau vāhi atoʻa. E hōroʻa vau i te mana i niʻa iā ʻoutou. Nā ʻoutou e faʻaʻite. Nō te mea tē tiaʻi mai ra tō tātou Fatu. ʻEʻere ānei te Atua i te tahi Atua ʻaita tōna ʻōtiʻa, te fāito o tōna aroha, tōna here i te mau taʻata atoʻa, ʻeʻere ānei te taeaʻe Hōsana. Mea pāpū maitaʻi te reira, e ʻite noa ra, nehenehe tātou e ʻite i te reira, nā roto paʻi mau parau faʻaara. E nā roto te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana, tē tere maitaʻi ra, mea au tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, faʻaara mai. E nō te mea paʻi tē tupu ra. E te tahi rā te mea, e te tahi tō mea faufaʻa rahi paha nō tātou i teie mahana nei. ʻIa fāriʻi atoʻa terā rāʻau mata e fafauhia nō Raʻotitea. Tāpeʻa te manaʻo noa ra Raʻotitea e ʻaita, e taoʻa rahi tāʻu, e ʻauro tāʻu. E mea tē ʻahuhia ra, ʻaita rā tātou i te ʻō i te haʻa nō tātou. E te tahi tō rāveʻa e hōroʻahia nō Raʻotitea, maori rā terā rāʻau mata. ʻIa tōpatahia te rāʻau mata, te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe tātou, e ʻaraʻara tō tātou mata, e hiroʻa ai, e aha rā paʻi teie mau ʻohipa e tupu nei. E mea nāfea tōna tupuraʻa, e aha tōna arataʻiraʻa, e aha te hopeʻaraʻa, mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. E piti nā ʻēʻa. Tē vai ra terā ʻēʻa ʻoaʻoa, pirihaʻo, e tē vai ra terā ʻēʻa ʻaʻano. Mea ʻē atoʻa hoʻi tāpaeraʻa. Tei hea e tāpae ai terā, e tei hea tāpae ai te feiā e nā niʻa i te ʻēʻa pirihaʻo. Ietu rā, parau hopeʻa nō teie nei ao, tei roto ia i te mea e faʻaoti ra a Ietu. Nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia rave i te mea e tiʻa maitaʻi. ʻIa taiʻo mai tātou ei manaʻo hopeʻa roa nō te pūʻohuraʻa i tā tāua paraparauraʻa i te poʻipoʻi, nō te hepetoma, e te taeaʻe Anselme. Tē faʻaʻitehia ra te parau i roto i te Ruta i te pene 22, mai te ʻīrava 31 e te ʻīrava 32. Taiʻo atoʻa mai tātou i te Ioane i te pene 21, te ʻīrava 15, tae roa atu i te ʻīrava 17. Ruta, te pene 22, ʻīrava 31, 32. Parau atu ra te Fatu, e Timona, e Timona. Inaha, i ani na Tātani ia ʻoutou, e ueue mai te tītona i ueuehia ra. I pure na ra vau ia ʻoe, ʻia ʻore ʻia mure tō ʻoe faʻaroʻo. E ʻia faʻafāriuhia mai ʻoe ra, e faʻaitoito ʻoe i tō mau taeaʻe. ʻĪrava 15, i paʻia aʻera rātou, ʻua parau atu ra Ietu ia Timona Petero, e Timona, a Iona na. Tē rahi na tō ʻoe hinaʻaro iāʻu nei? ʻUa parau mai ra ʻoia, e te Fatu ē, ʻua ʻite ʻoe, tē hinaʻaro atu nei au iāʻu. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa faʻaʻamu i tāʻu mau ʻarenio. ʻUa parau faʻahou atu ra ʻoia iāna, e te piti ia o te parauraʻa atu, e Timona, a Ioane, a Iona ē, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu? ʻUa parau mai ra ʻoia iāna, e te Fatu ē, ʻua ʻite ʻoe ē, tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. Parau atu ra Ietu iāna, ʻa tiaʻi i tāʻu mau māmoe. Parau faʻahou atu ra ʻoia iāna, ʻo te toru ia o te parauraʻa atu, e Timona, a Iona ē, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu? ʻUa ʻoto ihora Petero i te mea ē ʻa toru aʻera ʻōna uiraʻa mai iāna ra, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu? Parau mai ra iāna, e te Fatu, ʻaore roa e mea toe i te ʻite iā ʻoe. ʻUa ʻite ʻoe ē, tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa faʻaʻamu i tāʻu mau māmoe. Terā, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, faʻaʻamu, ʻia ʻite tātou i tōna parau, tō Ietu parau, nā te tahi mau manaʻo hopeʻa roa, pūʻohu roa atu i tā tāua paraparauraʻa. E niʻa i terā parau faʻaʻamu, faʻaʻamu. E manaʻo mātāmua, e māʻa ia, e hōroʻahia i te māʻa maitaʻi. E aha atu ā te māʻa maitaʻi, te parau ra Ietu, ʻo vau te pane ora. ʻO Ietu iho te au ʻia faʻataehia i roto i te mau ʻāʻau taʻata atoʻa. ʻOia te pane ora, ʻoia te māʻa e au ʻia faʻaʻamuhia i te taʻata atoʻa. E mahana, ʻua riro te parau nā te Atua e māʻa vārua nō tātou, e nehenehe e faʻaitoito ia tātou, e nehenehe tātou ʻia itoito, ʻia pūai, e te hīroʻaraʻa atu mau mea e tupu ra, tā te Atua e faʻaara ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ineine nō tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira, e toru taime. ʻO Petero teie, e mea ra, ʻoia te taʻata i ʻeiʻei roa e tupu i tāna mau pipi. ʻUa anihia ʻo Petero, ʻia faʻaʻamu, ʻia faʻaitoito i tōna mau taeaʻe, mau tuahine. Hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana nei, tē vai nei te mau arataʻi ʻĒtārētia, e au ʻia faʻaʻamu ia tātou i parau mau. Terā, nō tātou rā, te fāriʻi i teie parau, te tātou paʻi e ʻamu i teie parau mau. Tā ʻoe mereti māʻa, tei mua iā ʻoe. E tāmāʻa ʻoe. E tāmāʻa ʻoe tā ʻoe mereti māʻa, tā ʻoe e tuʻu mai. E tuʻu mai i mua i te ʻamuraʻa māʻa, mea te māʻa e tuʻu mai ʻoe i mua iā ʻoe, tā ʻoe mereti māʻa. E ʻamu ʻoe. E ʻua ʻite ʻoe i te aha tā ʻoe mea e ʻamu ra. Nō reira nō tātou te faufaʻa rahi ia terā parau e tumu Perea. Haʻapiʻihia rātou, faʻaʻite hōroʻahia mai te parau, nā mua mai, mea ʻo ʻoe iho ra, i hoʻi ʻoe i te ʻutuāfare, ʻa rave tā ʻoe mereti māʻa, te parau nā te Atua, ʻa taiʻo, tuatāpapa, e hau atu iho ā, e ani i te Vārua Maitaʻi, e aha rā tā ʻoe hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai iāʻu. E reira ia tātou e faufaʻahia ai, te mau parau atoʻa tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai, riro atoʻa atu ai teie parau, roto paʻi i te faʻahiʻoraʻa, e rāʻau mata, e kori, e rāʻau mata, e rapaʻau tō ʻoe mata, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻite, e aha rā te parau tā te Atua e hinaʻaro ra, e faʻaara mai iā ʻoe. Te mea hiʻo nō tātou, mau ʻohipa e tupu ra, ʻaita e tamaʻi mai ra ʻoe, ʻaita vau e raʻehia mai ra. Mea ātea roa Pōrīnetia, mea, ʻia hiʻo faʻahohonu rā tātou, terā fifi e vai noa ʻōna i ʻō. Te vai ra te tahi faʻanahoraʻa e tae roto i te tahi huru, e te pae tupita tae mai ʻō nei. Mai te fifi rā tā terā tupita e faʻatupu ra i terā fenua, e rave atoʻahia mai ʻō nei. Nā ʻō mai te tahi ra, ʻaita, e nā hea paʻi ra, e manaʻo fifi nā paʻi, mea haʻafifi noa ʻoutou manaʻo. Mai ia tae, tē faʻaarahia mai ra, mai ia tae mai ra, ʻua ara ʻē na ia ʻoe, ʻua hīroʻa paʻi ʻoe, e nehenehe terā ʻohipa e tupu mai. Nō reira, e riro i te taime ʻati, e taime ʻoaʻoa rā, ia tae mai te reira mea tāmahana, ʻoaʻoa tātou nō te mea ʻua ʻite ʻē na, ʻua faʻaara ʻē mai na te parau nā te Atua, te ʻohipa e tupu mai i muri iho. Te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme. Tē faʻaitoito ra ʻo Paulo ia tātou, nō te faʻaotiraʻa i tā tātou parauparauraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻia maitaʻi roa ʻoutou i te roaraʻa o te hepetoma. I roto i te Efetia te pene 3, ʻīrava 17, 19, tē faʻaitoito ra ʻo Paulo. Tē nā ʻō ra ʻo Paulo ē, ʻia parahi te Metia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te faʻaroʻo. E ʻia ʻāʻāhia ʻoutou, e ʻia tumuhia i te hinaʻaro. ʻIa ʻite ʻoutou i te feiā moʻa atoʻa ra, i te ʻaʻano e te maoro, i te hohonu e te teitei. ʻIa ʻite i te aroha o te Metia, ʻo te ʻore roa e tae ai i te ʻite ra. ʻIa faʻaʻīhia ʻoutou e ʻia tae i te ʻī atoʻa a te Atua. Terā te hinaʻaro o te Atua, ʻia ʻī tātou i te maitaʻi o te Atua. Manaʻo hopeʻa ʻo tē faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure, te taeaʻe Anselme. ʻAita, te manaʻo hopeʻa roa, maori rā, ʻaita atu hoʻi ia parau faufaʻa rahi roa, ʻo Paulo atoʻa tē faʻaara mai nei terā ʻētārētia, terā ʻētārētia, nō tātou atoʻa i teie mahana nei te parau. ʻAita, tā e faʻahiti ra, ʻia ʻite i te aroha o te Metia, ʻo te ʻore roa e tae ai i te ʻite ra. ʻIa faʻaʻīhia ʻoutou, ʻia tae i te ʻī atoʻa o te Atua ra. Teie mau tuatāpapa ra, e nehenehe tātou ʻia hiroʻa, ʻia ʻite teie mau parau atoʻa, hou ʻa tupu mai ai. Nō te mea ʻua faʻaara atoʻa mai te Atua te mau ʻohipa atoʻa. Mai te peu ra ʻaita tātou i tuatāpapa, ʻite tātou ʻite? E taime rā tātou i tuatāpapa ai, tāmā ai, ʻamu ai, feruri ai, e aha rā paʻi te mau parau e hōroʻahia mai ra. E nehenehe tātou ʻia hiroʻa, ʻaita, e tupu terā, e tupu terā. E te mahara, tē mātaʻitaʻi ra tātou i te reira mau mea atoʻa, ʻaita e hape ra. Nō reira, nā te Atua tātou i tauturu mai, e au paʻi ia te manaʻo hopeʻa, te ʻīrava 19. ʻIa ʻite i te aroha o te Metia, ʻo te ʻore roa e tae ai i te ʻite ra. ʻIa faʻaʻīhia ʻoutou, e ʻia tae i te ʻī atoʻa o te Atua ra. Hinaʻaro te Atua, ʻia ʻī tātou, ʻia pāpū tātou. Mau parau atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. ʻIte atu ra ʻoe, e ʻite atu ra tātou e mātaʻitaʻi terā mea, terā mea, terā mea. E tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, te parau nō te ora mure ʻore. E taua ora mure ʻore e tiro atu ai ia Ietu. ʻAita tātou e nehenehe e haere ra paʻi, te parau Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau e te ora. ʻAita tātou e tae i te ʻō Metua ra, maori rā ia. Haere atu tātou ia vai ra. ʻIa riro noa rā tō tātou mau arataʻi, faʻahoʻi tātou i te parau nā te Atua. E te vāhi taeaʻe Philip. Nā te taʻata tātaʻitahi e māʻiti tāna. ʻEʻere nā te ʻorometua e hōroʻa mai tā e māʻiti ra. Nā ʻoe e māʻiti. Nā ʻoe e fāriʻi, nā ʻoe e faʻaoti, tā ʻoe e māʻiti ra. E, ʻaita tātou e nehenehe e haʻavī, mā te marū, mā te hau. ʻAita tātou e nehenehe e haʻavī, tāʻu vahine, nō te peʻe mai ʻōna iāʻu. E roaʻa rā te faʻaotiraʻa, arataʻi mai te mea haere ʻāpipiti ʻōrua, ʻōrua hoʻi te ʻōrua. E, i te mea hahi e tupu paʻi te mea, e ʻaita ʻoe e nehenehe e haʻavī. Tō vahine nāna e roaʻa tāna faʻaotiraʻa, iāʻu iho nei e roaʻa tāʻu faʻaotiraʻa, haere ʻāpipiti nei. Mai te peu ra, e mau paʻi, mai te vaʻa paʻi. Ia fati nei te vaʻa, ʻua fifi atu. Ia vai tāʻati noa hia rā te vaʻa, e nehenehe atu i te vaʻa e tāpae. Nō reira, parau faʻaitoito nō tātou i teie mahana nei. Tāʻatihia tātou i niʻa iho ia Ietu Metia. Nā Ietu e roaʻa, nā tātou rā, tātaʻitahi e roaʻa i te faʻaotiraʻa. Māuruuru. Faʻaoti tātou nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. I hōroʻahia mai nō mātou, e arataʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa. Nō reira, ia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e rāmepa i tō mātou nei ʻāvae, e tiʻarama i tō mātou haereʻa, terā mahana, terā mahana. Te Atua, māuruuru atoʻa paʻi, pāpaʻiraʻa moʻa, tē riro atoʻa e māʻa vārua nō mātou, e faʻaʻite ia mātou, e faʻaara ia mātou, te mau ʻohipa atoʻa e tupu. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tā mātou mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei. Ia riro mātou tātaʻitahi, tē faufaʻahia, e raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Inaha, ʻaita ʻoe e faʻaruʻe ʻōtare noa mai ia mātou i roto i teie nei ao, ʻua fafau mai rā Ietu, te parau nō te Vārua Faʻaaʻo, ʻoia te haʻapiʻi, te arataʻi, ia mātou i te mau parau atoʻa, tā Ietu Metia i haʻapiʻi mai. Nō reira, i te aroha mai rā tā mātou pure, tauturu ia mātou, ʻia roaʻa i te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa, ʻia peʻe ia Ietu, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.